Deungoe bacut panton lôn karang, deungoe hai rakan panton keu nanggroe. Beundera Aceh jinoe dilarang, hanjeuet beukibar di dalam nanggroe. Peujuangan nyoe dikeuneuk lawan oleh pangtibang peungkhianat nanggroe. Lam Peureuté PA bandum awaknyan nyang peubloe peujuangan bansa geutanyoe. Bak 4 Desember geutanyoe meunang, geupeunyata nyan lé Wali Nanggroe. Gunong Halimun wajéb takeunang, sabab teumpat nyan proklamasi nanggroe. Jinoe lam Dewan pih bansa Aceh, beundera Aceh hana dipakoe. Peungkhianat nyan jinoe beujiwéh, nyang tanyoe preh-preh meurdehka nanggroe. Wahé bansa lôn, hai bansa Aceh, tanyoe cut maréh nyan peungkhianat nanggroe. Peujuangan nyoe ka dipeukabéh lé peureuté kreh nyang lam nanggroe. Étnoe keuh panton beundera Aceh, nyang tanyoe preh-preh nyata uroe nyoe. Beundera jiék tanda ka jadéh, geutanyoe tapeumeurdehka nanggroe. Geutanyoe tapeumeurdehka nanggroe. Seulamat Milad Aceh Meurdehka. Allahu Akbar.